Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Sai Chagabu tarik 9 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Imphal, January tarik 8. State khou buffer zone loumei lam khou sa nthan pat khang Member of Parliament Angomcha Bimol Akoijam ruina Ministry of Home Affairs khou Right to Information file swlou kan the. Katuang RTI petition khou tei MP rui than kan e twmei thu, state khou buffer zone naimei lungc khou Kuki-Zo le Hmar rui ntaimei nam khou gut mak khang ramhmei thei ntaimei ruina Kuki-Zo le Hmarmei nam khou gut mak khang thingloumei formally kau ndauhloumei naina cho twmei sa nthanlou khang than kan e. Kumna buffer zone nai e, ramhmei thei buffer zone khou thingmei lam khou kau ndauhloumei nai e thei official notification share swlou khang ni MP ta rui hi ku kan the. Mi na ramh makna buffer zone lam khou notice tipatloumei ramhmei thei tatkai khang swloumei lam ni nthanna tithay pat khang ni MP ta rui hilou kan e. Thaylou nuh e, state khou suri nthak makna pat bammei lungc khou Centre tuang policy khatni administrative le security arrangement lam khou nthanna tithaylou khang MP ta rui RTI application file sw kan tuang e. Tat kanmei Monday nungc tei Bishnupur Saiton nam khou bomb puak kanmei tang MP ruina Saiton nam gut khang swmei ganv khou buffer zone khou rui gut tuan mak khang checkpoint khou bammei Central sibai nunc ruina khamlou kanmei tang mi RTI hei file swlou kan tuang e. Shillong, January tarik 8. Kandih khou kazanc tatna bammei stand-up comedian Russell Peters, March tarik 27 nungc Shillong khou perform sw puni twna sa e. Russell Peters tuang show Relax World Tour twna tatkaina bam tuang e. Kamei Shillong khou perform swmei ruina India khou guangna perform sw liang charukmei puni the. Sa bammei Relax World Tour khou hei India tuang city chanei khou tatkai puni e. Imphal, January tarik 8. Japan tuang Skill Mobility Initiative akhat ruina state chabuan khang taanv bam kadaw chamei lan patlou kan the. Twmei thu chabuan ganv 13 hei asaibu lungc khou Japan khou taanv taanc kahaw puni the twna sa e. Mi chabuan 13 tei district charuk Ukhrul, Senapati, Imphal East, Imphal West, Thoubal khatni Churachandpur khou rui e twna sa e. Kaniw ding khou tei internally displaced person akhat ni kazauh e twna sa e. Mi chabuan nunc tei Japan tat mak khou kaniw puipu nunc le kazauhna January tarik 8 nung Governor Ajay Kumar Bhalla ta Lok Sabha Imphal khou ariu kan the. Kaniw guay ta tei Manipur le India khin swna taanv taanc chuina taanc tat khang Governor ta rui katiulou kan e. Kaniw tei Japan tuang Specified Skilled Workers Program bang khou ruina kadahlou kan tuang e khatni Japan khou lungcna taanv taanc nuhmei Certificate of Eligibility ni nphang gay kan the. Thaylou nuh e, Japan government ruina April kum 2019 khou lan patloumei SSW program hei foreigners nunc ruina Japan khou lungcna taanv taanc nuh khang lan patlou tuang e. Kumna India le Japan kakhou January kum 2021 khou Memorandum of Cooperation soi swloumei tang hei mi program hei nbuna tatkai bam tuang e. Kadahloumei chabuan nunc tei Japan mei lat khatni skill assessment guay luai lana nursing, hospitality, manufacturing khatni specialized field pang khou taanc nuh the. Imphal, January tarik 8. Bishnupur district khou naimei thau station akhat khou meic lun thay makmei rui bomb tipuakloumei khou rui mansei azuh khou lungh ryanramei pingmei tipatlou kan the. Chamv theilayna meic lun thay makmei nunc rui two wheeler bike khou guangna MS Elidas Fuel Station, Moirang Thana Leikai khou khwang 8 minute 10 tingzin chang khou bomb tei phailou kan tuang e twna sa kan e. Sangayna bomb puak kanmei khou tei mansei thei suhmei hamhmei thei kabiumei thu nai kan mak ge twna sa kan e. Bomb puak kanmei tang katumna security forces rui search operation tatkai kan e, tiki attack swmei nunc ta thay makna bam e twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Chagabu tarik 9 kum 2026. Lauthuan kalan tingzin naina e, zingbangc tingpuk nthan e. Chagabu tarik 10 kum 2026. Lauthuan kalan tingzin naina e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu chamv hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamc dalou khou thuanc ku the.